ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱦᱤᱞᱟᱹ ᱵᱟᱨᱟᱵᱚᱨ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱟᱛᱟᱝ ᱫᱟᱨᱟᱢ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱵᱮᱥᱤᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱟᱹᱱᱛᱩᱣᱟᱜ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱛᱚᱵᱮ ᱪᱚᱞᱚ ᱵᱚᱱ ᱥᱴᱟᱨᱴ ᱠᱟᱜ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱟᱹᱱᱛᱩ ᱟᱹᱱᱤᱡ ᱜᱩᱯᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱵᱷᱤᱰᱤ ᱜᱩᱯᱤᱭᱟᱭ, ᱦᱮᱸᱥᱮ? ᱤᱫᱤ ᱠᱚᱣᱟᱭ, ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱚᱣᱟᱭ, ᱟᱨᱮ ᱞᱮᱠᱷᱟ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱚᱠᱚᱭ ᱜᱩᱯᱤᱭᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤ? ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱞᱮᱠᱷᱟ ᱠᱚᱣᱟ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ ᱵᱚ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ, ᱵᱟᱨᱭᱟ, ᱯᱮᱭᱟ, ᱯᱩᱱᱭᱟ, ᱢᱚᱬᱮ, ᱛᱩᱨᱩᱭ, ᱮᱭᱟᱭ, ᱤᱨᱟᱹᱞ, ᱟᱨᱮ, ᱞᱮᱠᱷᱟ ᱞᱮᱠᱷᱟ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮ ᱢᱮᱱ ᱜᱚᱫᱟᱭ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱯᱩᱱᱭᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤ ᱠᱚ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱮᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱟᱹᱱᱛᱩ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱚᱲᱮ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱨᱮᱫᱚ ᱮᱱ ᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱢᱮᱱ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱫᱚᱭ ᱞᱮᱠᱷᱟᱭ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ? ᱟᱹᱱᱛᱩ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ᱾ ᱟᱫᱚᱭ ᱞᱮᱠᱷᱟᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ, ᱵᱟᱨᱭᱟ, ᱯᱮᱭᱟ, ᱯᱩᱱᱭᱟ, ᱢᱚᱬᱮ, ᱛᱩᱨᱩᱭ, ᱮᱭᱟᱭ, ᱤᱨᱟᱹᱞ, ᱟᱨᱮ, 10᱾ ᱟᱭᱩ, ᱵᱟᱠᱚ ᱪᱟᱵᱟ ᱞᱮᱱᱟ? ᱞᱮᱠᱷᱟ ᱢᱟ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱚᱱᱛᱮ ᱟᱢᱟ ᱟᱨ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹᱧ ᱞᱮᱠᱷᱟ ᱠᱚᱣᱟ? ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱱᱛᱩᱭ ᱢᱮᱱ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱫᱟ, ᱞᱮᱠᱷᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤᱭᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱜᱩᱯᱤᱭᱟ, ᱟᱹᱱᱛᱩᱭ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸᱥᱮ? ᱟᱫᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱡ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱸᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱧᱚᱜ ᱟᱛᱮ ᱟᱫᱚ ᱟᱡ ᱟᱭᱳᱭ ᱢᱮᱱ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱮᱜᱮ ᱵᱚ᱾ ᱞᱮᱠᱷᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱢ ᱜᱩᱯᱤᱭᱟ? ᱟᱡ ᱟᱭᱳ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ? ᱞᱮᱠᱷᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱢ ᱜᱩᱯᱤᱭᱟ? ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱩᱠᱩᱨ ᱵᱟᱝ, ᱟᱹᱱᱛᱩᱭ ᱨᱚᱲ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱮ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ 10 ᱨᱮᱜᱮ ᱚᱱᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱟᱠᱟᱱ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ? ᱟᱹᱱᱛᱩ᱾ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱜᱮᱥᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱮᱱᱟ, ᱟᱡ ᱮ ᱢᱮᱱ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱨ ᱫᱷᱟᱣ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟᱜᱮ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱞᱮᱠᱷᱟᱭᱟ᱾ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱫᱷᱟᱣ 10 ᱨᱮᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ 11, 12 ᱠᱚ ᱞᱮᱠᱷᱟᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸᱥᱮ? ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱱᱛᱩ ᱟᱹᱱᱤᱡ ᱜᱩᱯᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱵᱷᱤᱰᱤ ᱜᱩᱯᱤᱭᱟᱭ, ᱤᱫᱤ ᱠᱚᱣᱟᱭ, ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱚᱣᱟᱭ, ᱟᱨᱮ ᱞᱮᱠᱷᱟ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ, ᱵᱟᱨᱭᱟ, ᱯᱮᱭᱟ, ᱯᱩᱱᱭᱟ, ᱢᱚᱬᱮ, ᱛᱩᱨᱩᱭ, ᱮᱭᱟᱭ, ᱤᱨᱟᱹᱞ, ᱟᱨᱮ, ᱞᱮᱠᱷᱟ ᱞᱮᱠᱷᱟ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱧᱤᱫᱟᱹ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱨᱤᱱᱴ ᱨᱮ ᱵᱷᱩᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱨ ᱫᱷᱟᱣ, ᱵᱟᱨ ᱫᱷᱟᱣ ᱯᱨᱤᱱᱴ ᱟᱠᱟᱱᱟ?